Lingua. A mio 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 lingua. Per mè a lingua corsa hè eri, oghje è dumane. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Bè, l'amparera di a lingua corsa s'hè fatta per mè à pocu à pocu, diceraghju, vene à dì prima cù una lingua chì era in casa, allora micca in bocca, ma piuttostu in l'arechje, è cù una lingua chì circulava in casa assai, soprattuttu cù a me nanna, po dopu n'aghju fattu i me studii, in liceu, po dopu à l'università, è n'aghju fattu u me mistieru, dunque una lingua ch'aghju adupratu à pocu à pocu, di modu cutidianu, è ch'aghju pruvatu à migliurà u più pussibule. Quandu l'aduprate a lingua corsa? A lingua corsa provu à adupralla di modu cutidianu in tutte e circustanze, allora l'adopru assai in un mezu prufessiunale, postu chì sò insignante circadore à l'Università di Corti, ma l'adopru dinò assai in giru à mè cù i me amichi, puru in famiglia, in paese, in cità, provu veramente à ùn scumparte micca l'adopru di a lingua corsa è à fanne un usu generale in tutte e situazione pussibule. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Bè, di manera persunale a lingua corsa raprisenta assai, di sicuru, per mè, postu chì l'aghju detta prima, n'aghju fattu u me mistieru, dunque aghju avviatu, dipoi chì sò adulescente, tuttu u me parcorsu, tuttu u me pinsamentu in giru à sta lingua, aghju fattu a me vita, aghju custruitu a me vita suciale, prufessiunale, puru pulitica, a me manera di pinsà, in giru à ciò ch'ella pudia purtà a lingua corsa è à ciò chì, di modu assai, assai mudestu, li pudia purtà eiu. Dunque raprisenta un tuttu chì ùn si pò micca scumparte è hè assai. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Bè, l'avvene di a lingua corsa sarà o ùn sarà micca, ma sarà ciò chì i Corsi, ed hè impurtante, sarà ciò chì i Corsi decidenu di fà di sta lingua, cù un rapportu forse, un rapportu di forza cù u Statu, ma l'avvene sarà megliu o micca s'è no sviluppemu di modu cullettivu una pulitica generale tutale di a lingua corsa. Una lingua, qualsiasi lingua, hè dapertuttu in a sucetà, vene à dì chì s'è no vulemu sviluppà a lingua corsa, ci hà da vulè à capì bè chì a pulitica deve tuccà ogni duminiu di a lingua, ogni duminiu di a sucetà.